Къиянда хӀябал итар, изайдес ишди бусурмандеш. Идуса гьанри, бусурмандешла хӀяла ора дирути декӀарси хӀилла. Иди ора дарал хӀед хӀяла кун, дебали кун. ХӀяла уркӀи ора кабируса бусурмандешли. Гьалли марти бусурмандешли хӀяла уркӀи ора кабируса. Ит хӀяла гьимбалуси иш дунъяла секӀулти ишди, дебали тӀягӀямла базаричи секӀулти. Къиян бакӀиб, итабра бирид сабур. ГӀяхӀдеш бакӀиб, итабра бирид шукру. ХӀи декӀарси адам. Собственно, хӀи бусурмандеш гьалли-малли хӀела уркӀила бехӀнабухъалли, хӀи гьар шайчивад, хӀи лерилра биркӀан хӀела дяхӀдухъал. Тавба уркӀила бехӀнадухъалра гьалли-малли, хӀела лерилра биркӀанти дарс кабиркур. Тавба уркӀила дугӀяли адамла, уркӀила тавба далли, лерилра лишанти биркӀанти сунела дарс кабиркур. БегӀла дебали: «من سعى منكم في الدنيا بين الناس بالفساد». Чи вецадикалра адамтала ургав пасаддеш биру. Пасаддеш сягӀида биру? ВегӀ левси мер валсахъули. Эй, сягӀида? Бушкас гӀягӀнис биалли, буш хӀябушкули. БалцӀас гӀягӀнис биалли, балцӀ хӀябалцӀули. Дубагарс гъай или батес гӀягӀнис биалли, дубагарти гъай или кавхьули. БархьхӀебарули батес гӀягӀнис биалли, вирули. Барес гӀягӀнис биалли, вирхӀебирули. Их адаб буса, пасаддеш их адаб буса. Адамтала урга бегӀла дебали мезлуа чи сайри вада. Вахъ дебали левакад хӀейгахъаки, мезлуа чи сайри вада. Мезлуа бикӀу саби. ХӀини ит секӀал итизи бурагу, или тилес балбури хӀябаруси гъай бурибси адам. Мезлуа бикӀу. Идбагли صلى الله عليه وسلم урибси: «لا يدخل الجنة نمام». Мезлуа алжанат аркьуси. Мезлуа алжанат аркьуси. Ит урибси итид чи саю? Сунечи бурахъес хъархӀебариб секӀал урцахъес. Гьанна адамтан се къайгъибиру? Сецад биалра имцӀа секӀал багьес къайгъибиру саби, сецад биалра итича бигил бурес къайгъибиру. Идмет дугӀяла хӀейирса. БегӀла дебали вай адамтала вайси адам кӀел бяхӀла вай адам сикӀус. «شر عباد الله، شر الناس». Адамтала бегӀла вайси «ذا الوجهين». «ذو الوجهين». КӀел бяхӀла вай адам. Сегъуна вирусив кӀел бяхӀла вай? «يأتي هذا بهذا ويأتي هذا بهذا». Ишишла уса ца бяхӀдуру, уса итишла уса ца бяхӀдуру. КӀел бяхӀла вай. Кабизала агарси, мягӀни агарси. Гьанбикибси буруси, ил гьанбикибси бируси, адам учӀти агарварес къайгъибируси, итис гӀелаб гъайируси, гӀелаб гъай. ГӀяхӀсабли бал, уса гьунчивад адам, къантӀа ара уса. КъантӀа сай дукари уса. Эй, ягъар, ит адам се барес, халакайсири руат къантӀа. Цар уса юхъан, ай, юхъан ай дукари. Эй, ит сунес дигули, тӀашдесири сай бит. Цар уса жаргаси, вагьлаб сипатла гьун итгъуна уса. Йогъар ити секӀал ит кайзес дигуси, цархӀила кайзес дигуси, вирусани ити. ХӀела гӀяйиб чичи сабил хӀера, игу сарчим ахӀен. «يا رب العالمين», эй, гӀялам халкь акӀахъубси Аллагь, бархли хӀябал чебидахӀен, игуси. Сунела гӀяйиб чичи дяхӀчибизуру? Сай акӀахъубси чевяхӀси Аллагь дяхӀчибизуру. Сабур. Ва кайзурли ил ломус агарли, хатир агарли, хӀяддарибти нематун хъумкартули, дяхӀ агарли, бяхӀ агарли, вяхӀ агарли, адам сен гъайка. Сунела бурбарес хӀебисаг. Ихъайда саб, нушани бегӀла халаси бируси секӀал, «وإذا قيل لهم», рахли алли нушази, «لا تفسدوا في الأرض», ванзарчи пасаддеш мабирдая, ягъари адамти, гӀяхӀси барая, а вайси се леба нушан бирус? «قالوا إنما نحن مصلحون». Нушани гӀяхӀси саб бируси. Се сабив гӀяхӀси? Итис гӀелаб гъайра литра гӀяхӀсив? Лайикь агарси буралитра гӀяхӀсив? ХӀези хъархӀебарибси буралитра гӀяхӀсив? ХӀетичира гъайикӀулис хӀечира гъайикӀалра гӀяхӀсив? Гьу, или бегӀли гӀяхӀси буаб, или бегӀли къянайрули ахӀен. «إنما نحن مصلحون». Жаваб ихса. Нушани гӀяхӀси саб бируси. Аллагь викӀуси: «ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون». Чули балули ахӀен, се сабил чули барес гӀягӀниси. Чули пасаддеш саб бируси. ГӀяхӀсабили биалли, гӀяхӀси биалли нушан бируси. Сен нушала ургаб диги агарсив? Сен нушала ургаб адамдеш агарсив? Сен нушала ургаб ковид агарсив? Сен нушала ургаб дахъал гӀяхӀдешлуми лебил гъасцалис сягӀялра дарес дируси дахъал гӀяхӀдешлуми сен дарес хӀейрутира? Нушани бирус гӀяхӀси биалли. Ихди нуша гӀяхӀсаб бикӀалли, нушала мегьли гӀяхӀсаб бикӀалли, Аллагьли жаваб лугуса, гӀяхӀси биалли, майя хӀушаб. Я? Се леба нушаб? Къиян бахъун се леба? Къиянсис кумек барес ахъри агарав? Ит барес ахъри агарав? АхӀен. Нушала уркӀбала усалдешлизибадли аъудухъес ахъри ахъа. Нушала уркӀбала усалдешлизибад аъудухъес ахъри ахъа. Урт кайкиб сай, хӀясад кайкиб сай ца адамла. ГьатӀи силла лебилра халкь гӀялам бебкӀайчи, гьатӀи цала уркӀила барти шягӀрула. БебкӀила хӀебал сунес декӀар дунъя сай. АнцӀкаб сайра гӀяхӀси буркайкиб. Вирусяна, лебилра бебкӀабил гьанбиркухъан вируса. Лебилра мискин кабиубил гьанбиркухъан вируса, бари. Лебил къачи вай давлачев вес дигулхъан вируса. Я мискин кайрус викӀулхъан Аллагьли бедиб секӀал кайнси вируса. Иди Аллагьли дути секӀли сари иди. ХӀе абули кад, хӀеда вегӀла давлачев. Ца асхӀяб вакӀиб сай, радияллаху тагӀала анху. Я Расулаллагь, иди багла мягӀла у, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, нуни хӀи варкайши викӀу сай, вегӀла давлачевси ветарахъу секӀайчи. Варкаба, я Расулаллагь. Ирда бима кьасама Аллагьу лак, такун агъна ннас. Аллагьли хӀед гибсичи разикад уркӀи-уркӀиливад вегӀла давлачевси. Нушани багьесани ца секӀал ца. Къияндеш бакӀибхӀели, къияндешли адамтазибад муили бируса. Къияндеш дебали тӀягӀямла секӀал ца. ХӀулли марти муили бируса къияндеш. Гьамаддеш бакӀалли, муилазибадра хьулри бируса. Гьамаддешли муилазибадра мурулдеш деркайхъу. Къияндешли муилазибад муили бируса, гьалли-малли. Амма гьамаддешли мурулдеш лерсидира дарахъус. Нушачи ихсаб бакӀибси. ХӀядис леб, Аллагьли леб, нигӀматуни дяхӀчиаили кабуршути адамти леб ибси хӀядис леб. Наб гьанбиркур иш нушала гӀямрус бикӀуси. НигӀмату дяхӀчикайс саби. 50 журала, верхӀел журала беркес агарли, цалра адам гӀяхӀдукус агара. Лев? Агара. Ягъари букусир секунд бирусси леб. Портал, вегӀла мискин сайрал гьанбиркус адамла шуда, вецӀ дяхӀ порталла лер. Леру? Сегъуна журала дигар? Ил себчи гӀядаш лер. Чейэсра лер, беркесра лер, ил се бетара? Куэсра лер. Цалалра вегӀла давлачевси мусаат лебтала дудешла агарти вегӀла мискин дархьала леру гьанна мусаат. ГьатӀи. Леру вага. ВегӀла давлачевси нушала лебтазивадли дудешла, вегӀла сунела бурес гӀямрудира агарти вегӀла мискин сайрал гьанбиркусира леру? Лер. Эй, давлала мискиндешла мягӀна ил ахӀен. ВегӀ сай, вегӀ сай гӀягӀниси. Се-биалра биънилис бикӀуси ахӀен давлачевдеш, я агнилис бикӀуси ахӀен мискиндеш. ВегӀ сай гӀягӀниси. ВегӀ, изир адамдеш, диал давлачевдеш саби итил. Адамдеш агардеш, къарциндеш, мискиндеш саби. Аллагьли бурисив, гӀязза ва жалла, жугьутӀуни къарцинти, мискинти, чучи рад къалп гӀяйдали къарциндеш черхӀяхӀянти адам сари. ХӀясиббарая. Чучи печать карибтар къарциндеша, мискиндеша, убяхӀдеша, жугьутӀуначи. Аллагьу ТагӀялани Кьуръайзиб буриб. Чилра чебихьибси гьанна. ضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. Аллагьла чучи гьимидедухъунти, мискиндеша, къарциндеша чучи печать карибтар. Сабур, сабур. Се гӀяхӀли буили бер чебиуси? Нушан бихибси мискиндеш гӀягӀнидерчиб тес. Нушан цархӀил мискиндешла бихибси. Аллагьли бихибси мискиндеш сабдекӀарси. Я ихунас саби. БяхӀсудеш букӀу гостар, нушара чераргъес гӀягӀниса. Нушала улавчала жярга хӀебарес гӀягӀниса. Гьар адамли асбара икӀуца. Ишил унрара валикахъили, ишил унрара валикахъили, кӀел валикахъа икӀуца. Асбара. Ши сегъуна низам исляга? Вахъ увяхӀ сай, се сай сай. Ягъари, бостик, хӀени идала увяхӀдеш, ну? Ит увяхӀси виалли, духус виалли, хӀе, хӀяч хъаркали сай, Аллагьли ит увяхӀси. ХӀяйванра хӀяч хъарбарес айдали, хӀяйвайзи дагьра дугагара, ну, бихӀира бихӀахъи, гӀергъабар батра ахъили, бархахъес хӀяч хъарка бакӀира, хӀяч хӀязи дагьригили, хӀяйвайзи дед хӀятил. ХӀуни урусугъуна увяхӀси виалли, хӀела унра хӀечи Аллагьли хъаркали сайри. ВехӀангу. ЧесакӀ цеэла секӀал итала. Сегъуна унрадеш дирару? Ар ула уй сегъуна паргъатдеш дирару? Итичи мешули ихтилман. Гьарли кӀел бихӀян дунъя баркалли. Ил гьалли итичи вера хьули вехъу ити хъарбухъун декӀар. Аллагьли саргули, нигӀматуни делугули. ХӀин дедес вируси гьанди, я хӀин керес вируси гьанди. ХӀела гӀямрули, я хӀин гӀеркъа дарес вируси гьанди, я къантӀарес вируси гьанди, италра вируси гьанди. ХӀязикьар хӀяли Аллагьли диру секӀултачи вали дуркани. ХӀе, гӀинжит кайни ахӀен саб бетарес бугакар. Ихсар пасаддеш. Ихсар пасаддеш ванзаличи. Вафтахара байнахум бил амвали вал авлад. Дила итла, дила ишла били пахру бурцуси адам. Адамтала вегӀнав пасаддешра бируси, гӀягӀнила гӀяхӀси гъайра буруси, уркӀи хатир калесигъуна гъайра ируси, адамтала ургала бугӀбаэс гӀяхӀси гъайиб хӀейруси. Итгъунаси адам, ва такаббара ва тӀагъа камисли зил автад, ФиргӀявна айдали халавяхӀ урси. Эс иш вагурсаб, халавяхӀ чи дигар вируси. Нушани ца халавяхӀ чи дигар вируси. ВегӀла дебали усалсира, вегӀла увяхӀсира халаси кусай, мутакаббирун гӀяйса. ВегӀла увяхӀти халадеш буцибси адам, ца секӀал сунела бугага халадеш буцибси. Нушани гьанбиркур саби, ой, ил машиначи гӀяргӀуси адам итсе халадеш. ГӀе. Итичи гьар или итин халадеш буцибси или гьанбиркур адам, сунени хӀу итин кӀелцада буцибси. Итичи гьар или, итин халадеш буциб или гьанбиркус адамли сунени итин кӀелцада. Аллагьла мягӀлав итичи сай усалтира. ХӀебиалли, итичи тамбиркур. Гьар усе машгьурла тамандирайчи. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Се хабар? Бетар. ВегӀла увяхӀсира, вегӀла усалсира адам, сунела секӀалра бугагали, бугагар хӀера халадеш бутур. ВегӀла увяхӀсира. СекӀал лебсира, лебли буцили биэс икӀусай. Ишчибал буцибалли, ит села хулай. Итра сецад усали биалра, бугра агалвирсибси. يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Их тавирхьули нуша гӀяртӀутира нушала замунтира. ГӀяртӀутар дебкӀили хӀябра лябкьусав. ИтхӀели: «Я Расулуллагь, ит Аллагьли вархьибси Расулли дурибти дарибси виасри. Ит гьунчивад гӀелавад арагӀунси виасри». Ил вявдес саккурси. Гьу, кайдер хайдер. لو كنتم تعلمون أهوال القيامة والحساب. Балути диадалли, кьиямала барира лябкьни, лерилра хӀисаб-суалра хӀисаб кайсни. Сегъуна шакдеш лебу, нушала бурибси цалра гъай заяли арбякьун саби, я чарбалли нушази дягӀла хӀябахъес, чиналра бетхӀейкиб, саби леб саби ибси чи кайзули нуша балуси хӀясиб леб саби. СенахӀенну, гьатӀи балхӀебалалли, зягӀипси адамлис Японияна аппаратуна дуракаибтану кайзурли дели диаб. Ит аппаратли дурцахъан нуша. Гьад малайкунра буаб, дунъяра буаб, Аллагьли акӀахъутира буаб, Аллагьна Японияна аппаратуна дуракаибтану. Иди аппаратуна дурцахъусара Аллагьу ТагӀялани кьиямала бархӀи нушала кунгил арира. Кепкабкили аппарат нушани дурибтил арира, дагьвачира дурцахъусара. ХӀера, иха мучлаагарли, адам пайдаагарли, хавир. Аллагьу ТагӀяла икӀута хӀяжала бурибти: ما يبدل القول إلا عليه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. Гьар адамис, كل نفس إلا عليه رقيب عتيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Нушани буруси сегъуналра гъай малайкунани хӀебелкӀи, нуси бугагара, викӀусай Аллагьу ТагӀяла. Пикрибарая. Их ибхӀели вехӀкаулли сав, يا رب العالمين. Или мукӀурвакӀили, ихичи вехӀкаулли, уркӀира бехӀкаахъули, викӀуси адамра хӀясиббарая. Ит вирхаулани ит чи сел лукӀусив, сел лукӀусив? Или вирхаулани ит чи? Японияна аппаратура кайзани ит куржит кабалли. Батарейка кебкаб, ил куржит кабалли, ит зур тахусаб. Вирхаул, вирхаул сай, викӀус хӀясиббари. Сегъуна даражачи, сегъуна даражачи кайкибси. Ихгъуна саби бусурман дин, иш дебали чебяхӀти даражачеб гъайбуксан нушаб. Гьанна бикӀуса, се саби, галгизиб Аллагь, Аллагь или белкӀунси леб, маала шайзи белкӀ. Ягъари, эй, маала шали ахӀенгу, وإن من شيء إلا يسبح بحمده. Леррилра Аллагьлис дулгутигу. Маала шайзибсира, я галгизиб белкӀунсира. Ити сес букварь белчӀахъес а, у, и гӀердурсилагъуна секӀал сари. Леррилра дучӀутигу, леррилра. Леррилра тасбихӀуна дургъутигу. Иди се сарри. Гьайда, гъай сарри. Валлагь, се сабил бал, се арслан-къапланни се сабили, бугъани се сабили. Эй, бугъни, арслан, иди гӀянгу, иди гӀянгу дикӀа саниси. ХӀисайри Аллагь викӀа саниси. Иди Аллагь хӀейкьалси дагу, сабидачи. ДикӀутари иди. Чузи дагьри дедибти ахӀен, амма гьар секӀал даркайд. ХӀед биули ахӀену пикриухъес багьандан, касили акӀубхӀели муара, ца секӀал дунъя чехӀебаахъили, хӀелбира дусили, хӀясиббарахӀени, гьатӀи пикриухъес балули хӀейхӀеди. Касили муара, акӀубхӀели хӀелби дуса, дунъя чемабиахъида, бархьли шидила ибкьарса. Куртка бикӀур ши. Ягъари, итини дунъя чехӀебаиб итини, се биалра белчӀес гӀян чинаб биэса, я нешли гӀеббурахъес чинаб биэса. الذي أحسن كل شيء خلقه ثم هدى. Аллагьли гьар секӀал багьахъуртаг лерилра чус барес гӀягӀниси яшавси цархкайс. Биули ахӀену пикриухъес дигара. وتعتبرون بذهابكم إلى تحت التراب. Сен хӀясиб хӀебируси, нуша гӀянжила ударутира. ГӀянжила удирцарра нуша, чили балбас. Ихар паракка иртира. Гьай, хар девкӀира гӀяруси. Гьай, се биалра, сегъуналра нушала итдеш биркула. Се хӀебиркулив? ЦабехӀ леб, Аллагьлис тӀягӀят бирути адамти леб. Сегъуналра азирти дусмазир чула ди ванзани буг хӀебугути. Ванзани буг хӀебугути леб. Иди саби шугьадаун. Иди саби кункичиб гӀямал бирути гӀялимти. Иди саби жура-жура тӀягӀятуни дузахъути адамтира. 1000-лим чумсали 410, гьанна 20 дус биибси хӀярбази бягӀи, Муътала гъазаватлизиб, Идбагли صلى الله عليه وسلم вархьибхӀели, ит Муътала гъазаватлизибти шугьадаунала хӀярби диркъули сари. Чихъалани? Чихъалани диркъули? Мусташрикъун, журналистуни бикӀар медли ахӀен. Лебкуса, чинад диалли меддиран. Набчи жагали, ил лукӀул меддири, тан жагай кайкули диртира, ца дяхӀси медли ахӀен, ца вана бикӀуса. Бархьдеш хӀяли кӀули шила. Касили хӀяли, хӀярби гьаргдали, хӀяр ил хӀяли. Ца аргӀячиб хъас лебри бикӀуса, хъас чеббедиб хӀяли, хӀедат кайхьи. Ит ахӀенри нушаб тамашабизурси, викӀуса. Ит Кьуръайзиб лебли сархӀели буриб саб. Чучирти партал сарри икӀуса нушаб тамашабизурси. ЦӀудара бирар лерри, цӀуба бирар лерри, жура-жура рангла лерри. Чучирти партал качествола барсхӀебиубли. Касили, ит дурасили, анализчи хӀесаб, качество барсбирулехӀе парта икӀуса. Нушаб ит Кьуръайзив бурдехӀе бурибси, ит сабри нушаб тамашабизурси. ХӀу илгъуна бугута. ВергунхӀели ишдирти, عجب الذنب вегӀла, вахла чӀалала вегӀла удирси копчикла хар, чиналра цалра адамла итеш биркуса. Були саб Кьуръайзиб хӀяйдали. Идбагли були саб хӀядисиб, صلى الله عليه وسلم, хӀяйдали, عجب الذنب. Чиналра биркуса. ХӀу гӀяхӀсабили биалли, биркус гӀягӀнили були саб. Бусурман адам изи, чили бурилив? Аллагьли чевакӀибси вегӀла дурхъаси Расулли були сай, صلى الله عليه وسلم, итеш биркуса гӀяхӀ, вегӀ кавсар бусурман адам. Гьаннала гӀяхӀра ца пайдабарес адамличи. Касили саби американи عجب الذنب, касили, дигалли кислотас кабихьили саби, дигалли азир журала балагьунас кабихьили саби, ит секӀайс асар барахъес сегъунар секӀай биубли. Ягъари, буре гьаннала адамлизи, биубли гьанна Америка учёныйтан барили. ВегӀ кайхьи. Сегъуна даража чула, сегъуна чукайкиру хӀе ил бегӀ. ВегӀ анкавдигу, сегъуна чукайкиру саб. Чичи хӀяули, чичи овду хӀе. Аллагьли чевакӀибси, лебилра гӀяламичи дурхъаси идбагла гъайс вегӀ хӀяуди, гьайтин барибхӀели вегӀ кавди. Гьай, балбикибси. ХӀе сегъуна у илдил багьи хӀед. Гьар ихтигъуна сар. Цалра бугагар, ца убиркус. Ихтадирар нуша Аллагьли арцудира. وتخافون من سؤال الملكين بلا جواب. Нушази хӀисаб суалра лертар малайкунан дирти. Чи сай хӀела Аллагь? Се саби хӀела дин? Сай кура хӀейс мура хӀяизив? Идбагла хӀяизив иду сани, кин хорбибсу. ИтхӀели жаваб тяхӀяр. ИтхӀели жавабти сягӀида дедугтирав? Ишар нушани хапа сахъи се-биалра чебуркъалли, се гьанбиркулрира нуша? ИтхӀейда уркӀахъутири итарра. Дебали уркӀи кабизурли, уркӀилис гӀягӀнили, чинаб-дигара сегъуна-дигара бяхӀчибизурси секӀайчибра дебали дигули уркӀила бихӀя биалли гьанбиркуса. Нуша хӀясиббарая, ца се-биалра дунъяла икӀи-икӀи бухъун се-биал дяхӀбал гуна даркур. Аллагь ТагӀялани сегъуналра васитат агарли, малайкалра ургав уцхӀявсили хъардарибти дяхӀ бала, ца се-биалра вегӀ-вегӀнашти биалли, ца зарал лабули яра гӀяхӀти сабал хӀяла гьанбиркунас, даркатула икӀикӀур дяхӀ бала. Ягъари, хӀе Аллагь вирхаурсири, вирхаурсири. رب العالمين Аллагьли хъардариб хӀечи дяхӀ бала. Ну луга сикӀулга хӀядирес, айшиш вирхаулла, а? Луга сикӀулган чина бала сикӀуса, ну? ДяхӀ бала хъардариб, генетик. Баркьуди чила саби? Мегьли чила саби? Мегьли бусурман айда гъайкаб, буса баркьуди мунафикьла. لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. ХӀеша дебали камли дукар дерхӀадари икӀуса, дебали дахъили сета. ЦабехӀ лебти адамти нерва, нерва паратирес адамдар дукарбирар. Нерва паратиртан. Нерваби гьудкӀира жяргадиртар. Нерва паратиртан. Нерва се дирутар, хӀевали кадли, хӀела гӀяхӀкадиртар нерва. ХӀевали кадли. КӀел секӀал лер икӀуса Идбаг, صلى الله عليه وسلم, сегъунала дарман чус дугагар. Иди сари икӀусай, гьаммура гъаммура. Гьаммура гъаммура иди икӀуса, нерва бикӀуса буса. Нерва балдан бугагар. Гьал цел авдал вал фаргъат варад лехӀен, хӀед идас дарман бугагар. Бавлу, нерва балдан дарман бугагар. Гьал идас из лебли хан, ид гьаммура гъаммура дарман бугагар. Се лебсив? ЧӀянкӀли хӀе Аллагь тяхӀчи изули, мармалли Аллагьла ахъайни ва улли, тиладу кьади тяхӀ. Хъули Саид Бакр, صلى الله عليه وسلم, ихванав сибакъ вали хис, их хӀядис белчӀеная. اللهم أنا عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناصيتي بيدك. Кайкули жагали, Аллагь дугӀя изуси хӀядис леб. Их ахӀенса дарман бу. Иди сам сабиру, гьали хӀед паргъатири, ца сабиру, заман. Бердис сумхӀяй кахъули, иди сумхӀяй кахъу паргъатири, хӀед паргъатири. Заман. ما لكم لا ترجون لله وقارا. Сен Аллагьла хӀурмат хӀебируси? Аллагь сай лев гӀедали, халас сен хӀейруси? Буришли сен хӀебируси? وقد خلقكم أطوارا. Нуша жура-журала хӀяйчир Аллагьли акӀахъубра. Диштали лебли, халадаила, ил халадаила, духънабиула, ил дубкӀура. Жура-журала хӀяйчи Аллагьли нуша дуршулра, жура-журала пикрумачир далтулра. ХӀебиур Аллагь нушаб. وصوركم بأحسن صورة وأعمركم أعمارا. ГӀямру рагил, нушаб суратуни рагил гьар декӀар-декӀар. فلم لا تتقون لله أن يأخذكم أخذا وبيلا. Сен Аллагьли рурус гьайритирав? Аллагьли дуртӀни. تركتم الأوامر والنواهي. Дарахъес хъардарибти далтулра. وضيعتم الصلاة والصيام. ДяхӀ-бала дубуцар заядирулра. واتبعتم الشهوات والحرام. ХӀярамтас ва шагьватунас гӀеларад гӀяркьулра. فلا تجدون من دون الله وليا ولا وكيلا. قوله سبحانه جل ذكره وكبرياؤه تبارك وتعالى وتقدس: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم، وغفر لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. آمين. ربنا لا تزغ.